Tóile aññí zeén hoói tuáñráre héndilla cúru goríba, áteçe do, aññí ek, dui, tin hoilé de asé tuáñra loiyaré banaiba. Itattú uggúa banaite banaite tui banai, tuttú banai óile tui ibá dóribi, itattú banai óite tuttú ibá zudi banai ói zar goi de óite gele, tui de asé ibá ki goríbi? Ibá dóribi, oke? Uggúa fúraile de asé, uggúa fúraile aññí de asé hotókkun lagibó de asé nisottú cómot tuli di raikkóm no? Cúndor gorí goríba. Ek, dui, tin. Oke, thík asé, tui de asé, tui uggúa banaite banaite, duwá banaite kintu itattú uggúa banaite tui aró de asé deri thaim laiggé. Mane itattú uggúa banaite tui duwá no faros, mui tui duwá faribi buli tai aijjílum. Hotá no buzó? Tobe beca beci cúndor laiggé. Aziya sóna onora Rohingya gura fuaindor bútore de asé talented, talented fuain asé, kintu añára de asé research no gorí de ba duniyare de asé no dahái de. Te incállah, muúntu dóri de asé aññí eggúa endilla team bañdir, balu hálittú, théng hálittú, kutubalongottú, ar oinno oinno kempottú de asé fuaindor list diyé, fuain beggúlun de asé giyé óiba aziya onoráre beggúnor competition de asé aññí diyum, zitiyum, saiyum. Saiyum añára hontará zite de, hon kemp zite de. Ek kempottú ezon ezon mani onorá beggúlun wait no táko, hon kempottú de asé, ibá de asé zitiyaré jonnot daittú de asé prize loi zai fare de. Yián de asé incállah añára saiyum. Toi aññí de asé aijja itarattu kissú hotá fusár loiyum. Hás gorí hotá gín de asé beca beci zuri loiyó, onorá añárar cáñte táko. Toi areggúa de asé bái, ibá onorá notun game dekó no, hozani ibá de asé tin kuinna. Ar zudi onorá zetará náki tin kuinna gín faro, ibá to hotá sair kuinna ya. Zetará náki tin kalar milai faro, tin kuinna óile de asé sair kalar uá. Zetará náki ibá milai faro de asé, bái hín de asé, moré de asé list di faribá, incállah onorálla de asé mui cúndor gorí ar de asé ki gorim, ayojon gorim. Hás gorí sai aññí de asé itarattu de asé kissú hotá fusár loiyum, onorá de asé añárar cáñte táko. Toi Ayas, aññí de asé tuttú kissú hotá fusár loiyum, tui añáre juab hín dibi né? Incállah di faijjum de. Aññí de asé fusár loiyum de, tui ehón hon kempot tákos? Aññí ehón táki de Samarkul kemp Egucumadi. Tui ibá hontú cíkos? Ibá cíkkon de uggúa añárar hénor uggúa fua. Ite ói fari. Ibá ki kiniyaré cíkos de tui náki toré hone diyé de ibá? Kiniyaré cíkkon de. Iín tui kinnot de? Ji. O. Toi tui de asé, iín ammá de honó fomula tormula asé né? Iín ammá fomula asé de. Fomula asé de, iín de asé tui cíkai di faribi né arekzonoré? Farim de. Iín ammá de hondilla fomula asé de, mani, accá, fomula rikká fore zai. Mani, tuttú iín gorós de, tuttú aññí to hoggúa hotá tui duanor cíçot, yar age fuaindór loi kélaiti. Ehón tui kemerar muúntu aiyaré bídiyo gairá tulor, tui yíanor babote ki buzós? Mani, tui uggúa hondilla, tuttú hondilla kúci lage? Tuttú eén lage né, de asé, mui de asé, ibá cíkomor, moré de asé, honikké de asé support goríbo, héndilla honó tuttú acá asé né? Incállah, acá asé. Ibá banailé zudi mui kamiyab ói zaiyum goilé bout beci faida asé ibálla. Hás gorí Ayas, tuttú de ibá kamiyab óito sailé aró tuttú beci expert ói foribó, aró ki ói foribó tuttú? Expert ói foribó, beci expert ói foribó tuttú. Hás gorí tuttú asé, iín de asé aró practice gorá foribó, beci gorí practice gorá foribó. Tui ki buzós, oinno kempot zudi añárar kempot aiyaré zudi añáttu prize loi zargói, hénggoillé tuttú keén lagibó? Beci gucuri bade, aññí beci kucíc gorí diba, mani aró expert gorí faribólla. Toi incállah onorá zetará náki oinno kempottú bídiyo gairá di onorár bídiyo dekóm mui, hás gorí beca beci cúkuriya. Mani ze báinde onoráre contact gorí diyé hás gorí hítararé specially cúkuriya. Toi tui practice gorós né gór ammá de? Gorí zai, incállah gorí zai. Tui iskúlot fonná forós né? Forí zai. Tui fonnár thaimor mazé ki ibá practice gorós de náki? No zai. Fonnár thaimor mazé practice gorá no foré, tuáñra ziín náki kéla de uggúa gairá, oinno cómot asé, iín ammá de asé ibá practice goríba, yián ekká de elom, yián ekká de ki? Elom. Elom. Tuáñra yián ammá de zudi aññí zudi mehénot gorí aré, Tuáñra zodi kucíc goródde tákile, muúntu asé añára eggúa ki boni faijjum? Tim boni faijjum, no? Añára eggúa ki boni faijjum? Tim banai faijjum. Tim banai faijjum. Zodi tim banadde tákile añárattú beca beci cúndor gorí aró ki gorí zana foribó? Banai zana foribó. Añára ek minute ya duwa faille añára 10 sekende, 20 sekende zodi añára banai faridde tákile, ói tui last ottú ki hoitó sós, oinno kemfor fuaindóre tui sinko gaira goittó sós no hono? Oinno kemfor fuain tákile, eçé añára Samarkul kemfor ego cumma da añáre ziba di fariba. Masha Allah, añáre kontek goille, its zone zibá ki aidea asé, ume kontek goijjón goille, añára añár Samarkul mai fariba, aiyóre ziba di fariba. Tui fura kemfore challenge goródde, tottú aré beci fare de bái, ene okkol asé. Tobe sai tui aré practice gor, zano fuain aiyóre tottú zitiyóre zai no fare, híndilla goi tui híndilla practice gora foribo, iyan made hono link alink no solibo. Híndilla TV loi boiyóre dasse, oinno bái ene boiyóre dasse, competition diyonde, eta hono link no solibo. To hás gorí bái ain, onoralla keda nan, mui báfi aré, añára Rohingyar bútore talented, talented fuain fori táikke, mui dasse gura mikká eggúa onoralla prize loiyóre dasse, sañze ere plan gorí aré raikkóm, prize san ekkón ki no daháim. Toi onora kúci óiba oboicce prize san faile, toi prize san faile aró one proud feel goríba de, tui onora dasse ei jinis inar made prize for, híndilla ekkán dasse onorattú kúci lagit fare. Toi mor ekkán request, tuáñra dasse school ot zo, fanna foro, zin niki kala de cómot asé, tuáñra talent ore dasse hikká, bebohar goró, oinno behar cómot asé, bebohar no goríyo. Te hás gorí bái ain, e video hámaka share gorí diba. Ekkán request, ar onorar hañsiyot zodi nilla fuain, smart fuain, beci cúndor gorí fare de nilla zodi táke de tákile hámaka dasse more personally nok diba. Te añára dasse iba uggúa practice hísabe giya goijjí de ain. Toi muúntu dasse onoralla zibá niki competition video aibo, incállah onorare dasse zanai diyum, zehetu target mane hondin cúru óibo de yián dasse onorare zanai diyum, onora hámica añárar sáñte tákiba buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.